Sige, ma'am. Okay na ito nimo, an pagtigukuhay mo. An pagkuan ko, okay na? Okay man. Aw. Nag-iinano ka dinhi nga piste ka? Nagpahula gihapon ak ha iya, kay nagdududa na ak ha imo. Kay na ni. Akon asawa. Mopay. Oy. Oy, ano, ma'am? Nakabaro ako nga maaram ka man kuno manhula. Gud man. Ayo, ma'am. Amo tak trabaho dinhi, amo tak pagkabuhi. Balitaw, kay mapahula ako. No? Aw. Oh, maaram na ako dayon tim kapalaran. Didi kita sakob, ma'am, kay adi tak mga gamit. Oh, sige. Mga banyos dito, ibabanyos an kuan anay. Oh, sige, sige. Ato ta sulod. Pareha dahi ako pa. Sasara ko kay mahangin. Mopay! Mopay! Nagdududa gud ako ito nakon asawa. Kay permamente naglinakat-lakat, ipapahula ko dinhi ha iya. Mopay! Aw! Manong! Grabe ka papasok. Manong! Uy! Ipapahula ko ito nakon. Ay, kay papamamalas ako. Ano? Ipapahula ko unta ha imo ito nakon asawa kay baga nagdududa na ako, permente naglinakat-lakat. Aw, imo asawa? Oo. Aw. Hay, diri ba ada dida? Ano, boss? Oo, ada la dida, amyang man la ngani kita. Aw, anay, dida la, may kukuhaon ko la nga kuan. Oh, sige, sige. Papahulaan mo? Oo. Ano? Lingkod, lingkod, lingkod. Oh, salamat, salamat. Lingkod na kuan. Hay, dito nga kamot. Amo ini, amo ini. Sige la, sige la, kay papalutupan ta. Adi na. Ano, ada na? Adi na. Daw, kitaon ko, ha? Oh. Oo. Naglalaki tim asawa. Naglalaki. Diri ko maibaro kon hin-o ito nga lalaki. Waray ngaran nga nakabutang. Daw. Oo, ano man ti ini? Ini nga ti sugad ngani. Oo. Ini, ini. Ito nga, haw. Nagtikado ko niya. Ah, oo. Nagtipaigbaw. Oo. Amo ko din na klase. Kay ano man, pira ito nakon babaydan ha im? Kuan la. 100 la. Diri ak dinhi mahalo-mahalo. Ay, salamat. Adi nakon 100, 100. Uy. Uy, sige, ma'am. Okay na ito nimo, an pagtigukuhay mo. An pagkuan ko, okay na? Okay man. Aw. Nag-iinano ka dinhi nga piste ka? Nagpahula gihapon ak ha iya, kay nagdududa na ak ha imo. Kay na ni. Akon asawa. Imo asawa, aw, daw. Lagi daw. Sus, nagsayop ako. Nagsayop nimo paghula. Diri ngay-an nanlalaki. Kay oho. Nagtitikada ngay-an ubos. Sige, okay na ito. Diri na la ak mabaron bayad. Okay, diri ngay-an, diri nanlalaki, diri. Eh, tara na, tara. Dito kita balay magsabot. Amo na. Amo na tim asawa. Okay na la. Siring ko nga nanlalaki ka, day. Kay ano ngay-an nga dito ka sulod nagpahula, day? Kay nakadto an iya mga lana ha sulod. Badong, piste ya. Kay ano, may mga lana pa iton panhula. Tara nga, adi kita, tara. Uli kita, balay.